Subunagua to, mati to badía, anuha rama to, ua nabunu tugo buga, ila diliga so agüt, agüt, anuha to pepino, so, magui tomate, numesu afulu iha, anuha yagiñe to yagi, anuha yagiñe to badía giñe, anuha tomate yagi, ya, tomate to, ya chile, ya chile, ya chile, ya niha, ya gebeleha, ya mabunu, awasi la, awasi la, fiu giñe nabunu, nabunu ya buga, casualmente, ya chile, ya badía yagi, mati tomate, ya, masi ya, masi to ita kada, ya ese cilantro, ka sedu, sedu ibibaña ñein ke lan molitagadun. Nebuiti cebollines yagi. Eguategerebe le lobo. Esos son cebollines. Badügün somu tikini. Badügün musu tikini, badügün somu lasusu. Ay, ageti ua to. Ahora le que naba conejo, güey, tuvo, pero volvió a renacer. Están los chiles. Todo esto aquí es cebollines, estos son pepino. Le tiague cebuya, cebuya sun le yagi. Cebuya sun le yagi. Mama li buidu liabia ben. Na fiu lida ya waitu gia. Ita kadali. Entonces, sí. Debe te la come se lubana le ita kada, bueno. Significa que buidu hali lame. Ya tomate to. Mati uba yagi. Sun to yagi beibei. Sun to beibei. Ya. Ya. Ayumulügü, gutu bubun. Salagati ayumulügü numa yagiñe. Entonces, sí.